नाम का कुत्ता पालू रे, भौंकने को आता नहीं और काटने को आ गया तू। अरे भैया, जद देखो जदे कई मिथुन चक्रवर्ती का डायलॉग बोलता रहो तम। ये डायलॉग होन कई खाबे थोड़ी देगा, कमाएंगा नी तो खाएंगा कई, बल्डी का भाटा? छोटे, क्या करें? मेरे मिथुन बनने का सपना था, पण बना नहीं मैं। अरे तो अब नी बन्या नी, और असा बड़ा बड़ा बाल करना से हर कोई मिथुन चक्रवर्ती थोड़ी बन जाएगो, कई ना कई तो करनो पड़ेगो नी। अरे तम दो कई वहां बैठ्या झाड़ का नीचे, कई ना कई तो सोचो कई करां। क्यों रे, कई करां अपन? अगर अपन चारी भाई कई भी नी करेगा नी तो भूखा मर जाएंगा चारी। अरे भैया, तम ही सोच लो यार। हाँ, सब मैं ही सोचूं। बड़ो भाई तो म्हारे होनो थो, ई बड़ा भैया तो मिथुन चक्रवर्ती बन्या फिर रिया है। अपन एक काम करां, तमने रमेश दा को घर देख्यो और मंगू बा को घर देख्यो, उनका घरे 4-4, 5-5 भैंस है, मजे से डेयरी पे दूध बेच रिया है, अन घर परिवार चला रिया है वी। अरे छोटे, पैसे कहाँ है भैंस खरीदने के लिए? पैसा नी है? अरे पैसा की जुगाड़ तो मैं लगा लूँ वां, पर अपन भैंस ले आए नी तो भैंस का सामने मिथुन चक्रवर्ती मत बनजो कि तेरे नाम की भैंस पालू रे, और अगर वो कूद कूद जाएगी नी तो उल्टो माथा पे कर्जो हो जाएगो। ठीक, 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 मिथुन चक्रवर्ती नहीं बनूंगा, अब नहीं बनूंगा। हाँ, फिर ठीक है, अब पैसा को कई करां यार? हाँ, एक आइडियो म्हाका कने। हाँ, बता, बता। अपने 4 बीघे जमीन है। हाँ। थारा हिस्सा की 1 बीघा जमीन बेच दां अपन, 4-5 भैंस तो आई जाएगी उमें। हट, भाई साहब जमीन कई लेबा बेच दां अपन, अपन असो करां नी, बड़ा भाई साहब की जमीन बेच दां नी, हाँ, ऐसे हाँ। मिथुन चक्रवर्ती बन्या फिर रिया है, कणा किन दन मुंबई भाग जाएगा और। हाँ। ओए, मेरी जमीन से कोई हाथ नहीं लगाएगा, बेचना है तो आपकी जमीन बेचिए। अरे नी, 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 था जमीन से कोई हाथ नी लगाएगो, एकी जमीन से कोई हाथ नी लगाएगो रे। अभी तो मिथुन चक्रवर्ती का डायलॉग ही मार रियो है, कदी इन मिथुन चक्रवर्ती जैसे हाथ पाँव मार दिया नी, तीनी के यहीं बेड़ा कर देगो। अब कई करां यार, पैसा का जुगाड़ कहाँ से लगाएं? हाँ, अपन एक काम करां, इना उनसे एकी जमीन भी नी होय, अपन एका हिस्सा की जमीन बेच दां, 1 बीघो। सुनो, तीन का तीन ही, मैं नी, म्हारी जमीन से हाथ नी लगाने दूंगा कोई के भी। ले अरविंद, अब कई करां यार, म्हारे तो समझ में नी आए, जमीन भी नी बेचां, कई भी नी करां, तो खाओगा कई? कई भगवान देबे आएगा तमे? अरे भगवान से म्हारे याद है, अपना गांव का भगवान सिंह दा ने समूह लियो थो, अन समूह से दो भैंस लेके आयो थो वो, तो अपन भी असो करां नी, चारी का चारी भाई समूह ले लां, अन भैंस ले आएं एक एक। हाँ, असो कर लो तम तो। हाँ, असो कर लो, झट कै दी जदे। नाना, उमें टाइम पे किस्त भरनी पड़े, और अगर टाइम पे किस्त नी भरोगा नी, तो भैंस छोड़ के ले जाए, अन ब्याज अलग लगे। बात कर रियो, असो कर लां। क्यों बड़दा, तम भी लोगा नी समूह? मैं नहीं लूंगा समूह वमूह, मेरे कने इतने पैसे हैं, मैं गाय ले आऊंगा। लो, उनका कने तो इतना पैसा है कि ले आएगा वी तो गाय। अब आप तीन ही अपन सुधाओ पड़ो, करनो कई है। लगाऊँ समूह वाला साहब के फोन? हाँ, लगा दो। लगा दो? हाँ, लगा दो। हाँ, बस तो उनके लगाऊँ ना, आज ही लोन पास करवाऊँ बुला के। अभी मजा आएगा ना। आधार कार्ड और बैंक पासबुक फोटो। ठीक, ठीक। हाँ, हो गया सबका, हाँ। सबका कागज कर लिया कंप्लीट बस अब। अरे लगे साहब आ गया। अच्छा, तमारे चाहिए लोन? हाँ, हाँ साहब। तो जो जो कागज मैंने फोन पे बताया था, वो सब ले आया? लो साहब, सगळा कागज है इमें, और कई कम होय तो बता दीजो म्हारे। हाँ, मैं चेक करूँ। ये अरविंद कौन है? अरविंद का आधार कार्ड? मैं हूँ साहब, मैं। और अजय? हाँ साहब, मैं, मैं। अच्छा, ये तुम्हारा आधार कार्ड। अरुण? हाँ साहब, मैं हूँ। अच्छा, ये तुम्हारा आधार कार्ड। और ये समग्र आईडी है तुम लोगों की? हाँ साहब, ये ठीक है। ज्वाइंट ही है परिवार अभी हमारो। ठीक, ठीक, ठीक भैया, कंप्लीट है तुम्हारे सब कागज। हाँ, बैंक की पासबुक भी है साहब। ठीक, ठीक, ठीक। और साहब, मैं असी पूछ रियो थो कि खाता में पैसा कब तक आ जाएगा हमारा? एक आध हफ्ता तो लगेगा पैसे आने में यार, पर तुम ये तो बताओ, तुम लोगों को कितने कितने का समूह चाहिए? अरे साहब, बात असी है कि हम तीन ही भाई के लेणी है भैंस, तो कम से कम 50-50 हजार तो हमें आना चाहिए, और थोड़ा बहुत कम भी पड़ेगा तो भैंस आळा से हम उधार कर लेंगा, बाद में दूध बेच के ओका पैसा दे देंगा हम। तो ठीक है भाई, तुम लोगों को समूह तो मिल जाएगा, पर टाइम पे किस्त भरनी पड़ेगी। अगर तुमने टाइम पे किस्त नहीं भरी ना, तो तुम लोगों की तीनों भैंस मैं पिकअप में भर के ले जाऊंगा। देख, की थी नी मैंने थारे से आगे, नी हुई बात, साहब ने थारा सामने की नी अभी कि टाइम पे किस्त नी भरोगा तो पिकअप में भैंस भर के ले जाएगा अभी, फिर खाता रीजो बल्डी का भाटा। अरे नी, नी साहब, वो टाइम पे किस्त भर देंगा हम तो, टाइम पे भर देंगा। तो ठीक है, तुम्हारे खाते में आठेक दिन में पैसे आ जाएंगे, खाता चेक करते रहना। ठीक, ठीक साहब, ठीक। तो जा रहा हूँ मैं अब। हाँ, हाँ, चाय पानी पियो। अरे नहीं, वो तो पी के आया था मैं अभी। ठीक, ठीक साहब। पैसा आ जाएगा। अरे, अब तो खूब डेयरी पे दूध दांगा और फिर पैसा ही पैसा होएगा। क्यों अरविंद? हाँ भैया। और क्यों अरुण? हाँ भैया। अब मिथुन चक्रवर्ती जी भी ले आया लगे गाय, देखां कसी गाय लाया। वाह यार, गाय आय तो बढ़िया है। क्यों, कित्ता की पड़ी यार? अन कित्तो दूध देगी या? ये 12,000 की पड़ी है। 12,000 की? हाँ। दूध की जीवान कित्तो दूध देगी? ये 5 लीटर दूध दे रही है। 5 लीटर? हाँ, 5। अरे, म्हारे तो नी लगे कि ये 5-5 लीटर दूध देगी। भैया, तमारे कई कन ठग लियो है। 5-5 लीटर तो हमारी भैंस होन दूध देगी। चलो रे, निराव पानी करो इनके, खूब दूध बेचांगा अबे। अरे छोरा होन, रंग पंचमी आज, लपक के होली खेलो आज। अरे हाँ भैया, आज तो रंग पंचमी है, लपक के होली खेलांगा, साल में एक बार तो आए है। तो अब एक काम करो, ढोल बजाओ मुंडा से, हम नाचां। ए, हैप्पी होली। ओह नो! अरे यार, मैं कई गलत जगह तो नी आ गया? अरे भैया होन, इनांग आओ तो। अरे बाप रे छोरा होन, म्हारे असो लगे कि समूह वाला साहब है, मर गया रे अपन तो, अपन ने किस्त का पैसा भी इकट्ठा नी करिया। हाँ यार। हाँ साहब। यार भैया होन, यो घर अजय, अरविंद और अरुण को है नी? अरे अरविंद, म्हारे तो असो लगे साहब ने अपने पहचान्यो ही नी है, अपन कलर में है तो, मैं तो असी कूं झूठ बोल दां इनसे अपन। अरे साहब, वी तीन ही तो इंदौर गया कल का, आज रंग पंचमी है नी, तो रंग पंचमी मनाने वहां गया वी। कई रंग पंचमी मनाबा इंदौर गया वी? अरे दादा होन, वहाँ रंग पंचमी का दिन बहुत भीड़ होए और भीड़ करबा चल गया वी। अरे लगे आ गया ताबे। तो साहब, तम कई लेबा आया था? अन कुण है तम? अरे भैया, मैं समूह वालो साहब है और कल किस्त लेने आने वालो थो मैं, पर म्हारे कल काम आ गो और आज म्हारे मालूम नी थी कि रंग पंचमी है यार, और कल रविवार की छुट्टी। अरे यार साहब, तमारा तो 2 दिन खराब हो गया यार, और कल संडे आ गयो। अब तम असो करो, सोमवार का दन ही आजो, जाओ। हाँ भैया, जदे परसों आऊंगा मैं। अरे भैया होन, थोड़ाक इनांग आओ तो। हाँ साहब। यार भैया होन, म्हारे तमारी आवाज जानी पहचानी लग री है, म्हारे असो लग रियो कि तमी है वी। अरे नी, नी साहब, हम थोड़ी है वी। अरे, म्हारे सब मालूम पड़ गई है कि तमी है वी। तू अजय है, तू अरुण है और तू अरविंद है। किस्त का पैसा दो चुपचाप। अरे साहब, अब तमें मालूम पड़ी गई है, तो रंग पंचमी करके हम तमारे किस्त तो नी दांगा, पर रंग जरूर दांगा। ला दे तो अरुण रंग। अरे नी, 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 तम असो नी कर सकोगा म्हारे साथ, क्योंकि मैं समूह वालो साहब है। अरे समूह वाला साहब होय, चाहे कोई भी होय, रंग पंचमी है आज तो, पकड़ रे। ठीक है, आज तो रंग पंचमी है, अब परसों आऊंगा किस्त लेबा।